Mni kơ jih jang ayŏng adei ta pô dlăng djŏ. Anăn yơh kâo ruai wĭt kơ hrei tơbrơi, jing kâo nao phỏng vấn duah bruă, jing anăn yơh, ta lĕ anăn, tơlơi ruai wĭt, anăn ƀu djŏ ta lĕ brei kơ ƀing ih, ta lĕ, hriăm mơh, wơ̆t ta lĕ kâo djă pioh video kâo, wơ̆t ta lĕ anei dih, anăn yơh tơbrơi. Tơbrơi anăn ta lĕ lơ 13, mlan 7, thŭn 2026. Anăn yơh kâo nao phỏng vấn ti anôk ñu pia Mother Nature Restaurant. Jing anăn yơh. Jing kâo nao anăn jing ta lĕ anăn bi klei tơña yơh lĕ arăng ƀu khăp, tleh yơh ƀing ñu anăn mrô sa ñu tơña anăn ta lĕ jăk mơak yơh ih truh pơ anei, anăn ih rai truh pơ anei. Anăn kâo lĕ, mni kơ ih mâo čơkă drông kâo, ta lĕ ruai djŏ klei ta yơh anăn. Leh anăn ñu lĕ anăn anei, ñu lĕ mơak mơ̆n ih dlăng ƀă Saint John? Kâo lĕ, Saint John mơak ƀă yơh, kâo lĕ hiam mơak, leh anăn ta lĕ yang hrơi, yan anei anei ta lĕ, yan ta lĕ mđiă anei dơ̆ng, ta lĕ hiam mơak yơh. Ñu lĕ, kâo mâo tơña ƀai anăn, kâo tơña ih mâo mă bruă dŏ ƀơi anei, ñu lĕ ih mâo bruă, hiư̆m pă bruă ƀă Saint John mơak mơ̆n anăn. Jing anăn yơh kâo ƀu thâo ƀuh lăn lĕ, jing hĕ. Leh ñu lĕ tơña, ñu lĕ dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2021 truh kơ 2025, bruă pă ih mă? Kâo lĕ 2021 kâo dôk ƀơi Việt Nam, 2022 anăn kâo rai ƀơi Canada. Leh anăn ñu lĕ dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2022 truh anei bruă kơ ih ngă? Kâo lĕ kâo ƀu mâo bruă ôh, jing anăn. Anăn ñu lĕ anăn nik ih mâo prăk tla sang? Ñu lĕ tơpă yơh, jing ñu lĕ anăn pô brei kơ ih prăk tla sang leh, prăk tla anôk pui, êa anei dih? Kâo lĕ knŏng kơ knŭk kna djru yơh, ƀu mâo pô brei yơh, kâo lĕ. Leh tinăn anăn ñu lĕ pă ih bruă, kâo lĕ kâo mâo bruă, jing anăn yơh. Leh truh tinăn dơ̆ng ñu lĕ anei, anei dơ̆ng, ñu tơña anăn. Ih mâo ta lĕ mâo, ih mâo mô̆ ka, lĕ anăn bĕ brah bĕ, ih mâo mô̆ ka? Anăn kâo lĕ, kâo mâo leh. Lĕ mô̆ ih rai ƀơi anei mơh? Anăn kâo lĕ, kâo rai jih sang anôk kâo lah. Anăn lĕ dŭm čô anak ih? Kâo lĕ pă. Leh anăn dơ̆ng, leh anei mô̆ ih mâo bruă mơh? Kâo lĕ, mô̆ kâo duah bruă mơh, amâo bruă. Jing hĕ, leh tinăn leh ñu lĕ, nik lĕ ƀu mâo bruă, anăn ñu lĕ, hiư̆m thâo prăk, thâo hdĭp. Kâo lĕ anăn ƀu yơh, kâo mâo kơ dôk duah bruă, ƀu mâo bruă mơ̆n, anei tlih tlan mơ̆n, kâo lĕ dôk duah bruă, anăn ñu lĕ. Leh tinăn ñu lĕ anei, anei dơ̆ng, jing hĕ ñu lĕ anei dơ̆ng, jing ñu lĕ anăn, leh tinăn dơ̆ng, leh ñu lĕ, ñu pơklah wĭt. Ñu lĕ, ih mâo mă bruă mă ƀă anôk ta lĕ, yơh ta lĕ nhà hàng, Yuăn lĕ nhà hàng, ta lĕ ñu lĕ restaurant. Anăn kâo lĕ kâo ka mâo tơm mă. Lĕ bruă pơgơi mă lŏng, kâo lĕ kâo mă bruă anăn lĕ kâo ngă sang, kâo ngă hma, pla mdiê ktơr, ta lĕ, kâo kyăm mtâo, bruă kâo yơh anăn, jing anăn yơh. Jing hơnei anăn lĕ ih čiăng mă bruă restaurant, kâo lĕ, jing hơnei anăn kâo čiăng mă bruă ƀă anei yơh. Jing hơnei kâo jŭ duah bruă, jing pơt ƀuh pơt kâo tơdah arăng tŭ ư kâo mă čô yơh anăn. Anăn ñu lĕ bruă anei ƀu djŏ bruă brei kơ ih, bruă anei. Anăn ñu lĕ. Jing hĕ ñu lĕ anăn. Ñu lĕ bruă anei ƀu djŏ bruă brei kơ ih, ñu lĕ. Jing hĕ anăn ñu lĕ anăn. Kâo pơmĭn anăn tơdah anăn ta nao phỏng vấn arăng anăn. Pơ Canada, pơ čar ta ƀan anei dah, tơña kơ mô̆, tơña kơ anak, tơña kơ ih mâo mô̆ ka, ƀiădah ta lĕ ih dŭm čô anak, leh mô̆ ih mâo bruă tơ prăk kăk ih anăn, anôk ƀơ Canada anei lĕ klei mhiah, ƀu ñu tơ ƀrưh mhiah, dưi klei tơña, klei anăn. Tơdah anăn lĕ ta mă bruă mâo tui ta ih nao duah bruă, dŭm blư̆ mơ̆ng kơ ta lĕ anăn, ƀơi anei anăn, knŏng kơ kâo đôč ih dưi tơña. Ta mâo phăn ih dưi tơña, mâo phăn dưi tơña, dŭm čô ayŏng adei anei dih, anăn năng ai ñu dưi tơña mơh. Jing anăn ñu samơ̆ yă anei năng ai ñu ƀu čiăng leh ñu tơña rgao hlâo ñu rgao leh ñu. Tơnăn tuč ñu klah wĭt ñu lĕ anăn lĕ, bruă anei ƀu djŏ bruă brei kơ ih, ñu lĕ. Leh ñu lĕ ƀu djŏ bruă brei kơ ih. Leh anăn dơ̆ng ñu lĕ anăn lĕ English ih anăn lĕ. Ñu lĕ, tui English lĕ, yua level English anăn dơ̆ng lĕ ƀu dưi mă bruă, ta lĕ anôk, ta lĕ, tơlơi pŏk ih anăn ka ƀu truh tưl kơ mă bruă ƀă muai, ñu lĕ. Jing anăn yơh dua mta lĕ ih ƀu mâo tơm mă bruă mơh, ta lĕ ƀă nhà hàng lĕ dih, anăn yơh kâo ƀu čiăng kơ ih. Anăn yơh năng ai bruă anei ƀu djŏ bruă ih. Kâo jing kâo ƀuh ñu tơña kâo yơh lĕ, yơh ta lĕ English lĕ rude, kơ ta lĕ rgao hnŏng dê klei anăn, kâo lĕ anăn kâo yơh anăn mơ̆n. Kâo čang hmăng kâo mâo bruă ƀơ anei. Anăn ñu ĕp kâo, leh ñu lĕ anăn lĕ kâo thâo ñu lĕ. Anăn kâo pơmĭn anăn hiư̆m pă anăn ƀing ayŏng adei ta pô. Anăn ta dôk ƀă čar tač êngao. Tơdah anăn ta lĕ ta hriăm anôk ta ñu pia anôk workshop, anôk workshops. Jing anăn ƀai hriăm phỏng vấn, snăn tơdah ta lĕ klei ñu nao rơgao đơi, klei ñu ƀruh mhao đơi. Anăn ñu klei arăng ta lĕ anăn ta phỏng vấn anăn. Ta ƀu dưi tơña rơngiao mơ̆ng anôk ta lĕ, anôk ñu pia lĕ, English lĕ information anôk pô mkăn, anôk ta lĕ drei jăn pô mkăn, ƀiădah mô̆, ƀiădah anak, ƀiădah anei dih anăn. Ih ƀu dưi tơña, knŏng kơ ih tơña, yơh lĕ kâo, ih, pă bruă kơ ih mă dơ̆ng mơ̆ng anăn truh ti anei, mơ̆ng anei truh ti anei, leh anei anăn bruă anei ih ngă, leh anăn pă bruă anăn dưi, samơ̆ lĕ ih mâo mô̆ ka, anăn jing hdleh mơh klei tơña. Anăn yơh mâo mô̆, ƀu mâo mô̆, yơh kâo ba nao mô̆ kâo mă bruă anăn sa, čiăng lĕ anăn lah. Čiăng lĕ pô anăn, mă yơh ba nao mô̆ mă bruă anăn. Anăn yơh knŏng kơ kâo anăn English anăn lĕ. Tơdah pô dua čô anăn ƀu dưi nao truh kơ tal tlâo. Bruă ƀai bruă mă samơ̆ ta ƀu thâo, ta lĕ mâo anei năng ai ñu ƀu khăp ñu ƀu čiăng ôh. Samơ̆ jing anăn ñu pô lu lin, kâo dlăng lĕ ƀu djŏ găl mơh sa kâo ƀu hợp mơh mă bruă yơh anăn. Jing kâo lĕ hlâo yơh, kâo lĕ anăn, kâo čang hmăng mơh, kâo lĕ ƀu mâo bruă ôh. Jing ñu gao dih, jing anăn kâo ƀuh klei rơngôt mơ̆n ta lĕ. Klei ñu hiăp ñu anei dih, leh anăn klei ñu pla, jing hĕ anăn mâo pô ta lĕ ƀing mnuih mơ̆n ta lĕ tơpul ƀing čơkă drông mnuih mrâo mơ̆n ta lĕ, yơh ta lĕ, hưn dah kơ bruă anăn, jing kâo mơak yơh, kâo nao mâo ta lĕ hơ̆k mơak yơh, nao ta lĕ ta kiăng ih, ta duah bruă. Samơ̆ ta tuč anăn ƀuh mâo tah, ñu lĕ tơpă leh yơh, bruă anăn ƀu djŏ bruă kơ ih anei, ñu lĕ. Jing anăn kâo lĕ kâo čang hmăng mơ̆ yua kơ ñu nao rơgao dih, hiăp yơh tơlơi kơ prăk, hiăp kơ sang anôk, tơña kơ mâo mô̆, tơña kơ mô̆ mâo bruă, tơña kơ dŭm čô anak. Yua tinăn anăn kơ ta lĕ ƀai yua duah bruă. Anăn yơh kâo djă pioh video anăn kâo čiăng kơ hdơr wĭt anăn wĭt. Anăn yơh čiăng kơ ƀing ayŏng adei ta anei dih ta dôk ƀă tač tơngao, ƀă ta hriăm ƀai tơlơi phỏng vấn anăn. Kâo ti ih rai mrŏ kâo. Kâo ƀu thâo ôh, pô anei pô dih. Ih tơ brei, yơh lĕ mă prăk, brei prăk, brei kơ ih, yơh wĭt ih čem mô̆ ih, čem mniê ih, čem pô anăn ih. Samơ̆ sa wĭt hriê truh tinei mă bruă anăn kâo srăng ta lĕ tla kơ ih, kâo srăng tŭ drông ih. Samơ̆ anei tơña truh ƀơ mô̆, tơña truh ƀơ anak, tơña truh ƀơ prăk kăk anei dih. Anăn gao hnơ̆ng leh, English ñu pia. Anăn ta ƀuh anăn ƀu tơpă ƀu djŏ ôh. Anăn kâo mni kơ jih jang ƀing ayŏng adei, pô dlăng djŏ, jing klei anei kâo djă pioh kơ kâo pô, anăn kâo pô, jing tơlơi klei anei. Kâo jăm jưh, kâo mni kơ jih jang ƀing ayŏng adei ta anăn, pioh video anei mgi dih dlăng wĭt.